بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شرفمند بنوک اوروکاک، نن نم کہ ہر وخت کوشش کینہ کہ جوانو خلقیو محفل اڈ ایتن۔ ہر محفل آن تا اینو ہم اسہ جوانو محفل ئس اڈ تسنن۔ اور ننا ہمے مست ئنا خلقی آ شاعر آکو، فنکار آکو، سازندہ غاکو۔ تو خلقی آ رنگ آتا دا فائدہ مریک کہ اوفتا شے تیٹی ننا ڈیہہ آتا اور خلق آتا ثقافت خننگک۔ اور او شے تیٹی تا ننا مش، جھل، بیک، بوچاک، بزگل، کھریا، شوان، دا کل خننگرہ۔ اور دا ننا کہ ارے باوہ پیرئی آ ثقافت ءِ، اور نسل در نسل کہ ارے دا اینو اسکان برسا کیک۔ اور اینو نن خنون کہ اگہ سیل ہلکک تو ننا ہندا مالی آک کارہ سندھ کچھی آ، ولدا کررائی بسک تو واپس تینا علاقہ کن مون مستی بریرہ، اوفتا علاقہ نا زہری اوفتے تنگ کرسا ولدا ہندانگ مجبور کیک ہتیک۔ تو ننا خلقی آ شاعر آکو زیبا غا دستات تو اینو موجود ءُ ہڑدے آنبار۔ تو رحیم جان اسہ جوانو ننا علاقہ نا بہترینو فنکار اسے، اور خلقیو رنگ اونا شے تیٹی نظر بریک، اور بھاز ہُرے آن دا شاعری اور دا خلقی آ ہراکہ سازاکو دافتونا وابستگی ءِ۔ تو رحیم جان، انت حال ءِ؟ جوڑ اس، ٹھیک ٹھاک اس؟ صاحب جوڑ اس، خیر خوش شکر ءِ۔ اٹ وخت آن شعر خلیسہ؟ سر چنکی آن خلیسہ۔ چنکی آن، استاد نے دے مسنے؟ استاد کنا ایلم کنا اس۔ ایلم ننے پن دیر اسکا؟ محمد یعقوب۔ اصل نما علاقہ انت ءِ؟ اصل ننا سر علاقہ گورو ساسول۔ صحیح۔ ایلم ننے پن محمد یعقوب اسکا؟ جی جی ہو۔ حیاتی داسا او؟ او وفات مس۔ اچھا، اللہ جنتی کے تے، ٹھیک۔ اچھا، ولدا او بھی اندن خلقی شاعری خلقکہ، ساز بھی خلقکہ؟ جی جی ہو۔ صحیح، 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 صحیح۔ تو اٹ سال آن گڑا نی شعر خلنگ ٹی اس؟ سر اصل بھاز سال بھاز چنکی آن؟ چنکی آن شوق اس۔ واہ، واہ۔ دا ٹائم اسکا اٹ شعر پارینس اندازن؟ پارینن سر۔ ہزار تا حساب آ پاروس؟ او، اچھا۔ مخلوق ریلیز کیک دا والیوم، والیوم مست ئنا کیسٹ ئسک اونو کرینس کتنس؟ ہو، کرینن سر۔ واہ بھائی واہ۔ انتئے نا مانے شعر نن تو ما خلقیو ننا پروگرام تے چلانے تو نا آواز ءِ کہ ارے ننا یوٹیوب ہفک اور مخلوق بھاز پسند کیک تہ۔ نا آواز اصل اسٹ تو صاف ءِ، ایلو لفظات ءِ صحیح کشسہ اور سازات تو برابر کاسہ۔ تو دا کہ ارے لگے خوبی نے واقعی چنکی آن خلکونس۔ اور انگریز آک پارہ کہ practice makes the man perfect، ہرا گڑا بندغ وار وار کرے، وار وار کرے، او لاشعوری طریقہ ٹی اوٹی ہمو خوبیک پیدا مرہ اور او گڑا ءِ تپک بنوکاک چارہ گڑا ءِ۔ جی ہو سر۔ تو داسا مطلب نے برام تیٹی کاسہ محفل کیسہ؟ جی ہو، کانو ہو۔ محفل آتے ٹی۔ ارانگ ارانگ ہنانس محفل کے؟ ہستین سر کانہ، کراچی آ بھی دیر ئنا، واہ واہ۔ سندھ آ بھی دیر ئنا، ہو۔ دا تو ننا علاقہ ءِ۔ دا علاقہ ءِ، واقعی، واقعی۔ برام تیٹی کارے محفل کیرے؟ ہو، ہو، کینہ محفل سر ٹھیک، ٹھیک ءِ۔ اچھا، نما یکہ او میوزیکل بینڈ اسے گروپ اسے؟ بالکل گروپ اسے ہو۔ ٹھیک ءِ، منت وار اینو ننا مجلس ٹی شامل مسوس بسوس۔ اینو شعر منٹ بنفوس ننے؟ انشاءاللہ بنفوس ہو، خلقیو رنگ مرور۔ پوسکنو رنگ مریر، متکنو رنگ مریر، نا آواز کہ ارے حاضر سر۔ ننا بنوکا دے بھاز پسند ءِ۔ حاضر سر، حاضر۔ منت وار نا بھاز بھاز۔ ماما غلام جان کہ ارے تعارف نا محتاج افس، او نے داسا ننا یوٹیوب بھی بھاز چائک، بنوکاک چارہ نے، پورا دنیا ٹی چائک نے کہ ماما غلام جان دیر اسے اور امرو زیبا آواز اسے۔ تو ماما، نم تو ماما تامن آ ارے نا؟ جی ہو، جی ہو۔ تو ہمے وخت آن چاہو دا خلیرے، نم پارے کہ نما والد صاحب نما استاد مسنے۔ جی ہو، جی ہو، جی ہو۔ تو زبردست۔ اور نی خلقیو علاقہ سے آ تعلق تخسہ، اور ظاہر ءِ نا گڑا ذہن ہمو مش، خل، بزگل، کھریا، جل، جور، بئے، بوچ۔ بالکل۔ تو دہن انگا شعر آتے بھاز نا پسند کیک مخلوق۔ جی ہو، جی ہو۔ اینو بنفوس ننے جوانو شعر منٹ۔ انشاءاللہ، انشاءاللہ۔ ہندنو خلقیو۔ خلقیو، جی ہو۔ گڑاس خلقی علاوہ پین امرو شعر بنفوس؟ بس ولدا وہ ڈرائیور آتے کہ وسٹ اس۔ ہو نا؟ کہ او بھی خوش مر۔ او بھی خوش مر۔ ڈرائیور آک بھاز محنتی او ننا معاشرہ نا طبقہ سے۔ تغے تینا ضائع کیرہ، نن کہ فروٹ تازہ و ہتیرہ مرا، اور نن کہ تا سامان ہتیرہ۔ دکان ننا اوفتا وجہ غان کہ ارے آبادو، اور فروٹ یا مارکیٹ آ کو تازہ غا ہرا کہ سبزی کو اوفتا وجہ غان ننے ملیرہ، لیکن جنداک تا بے تغو ننے آسرات تخانو۔ تو ڈرائیور آتا بائدے، اوفتا حق پینٹ شعر اس مرے۔ جی ہو۔ پین اوکا علاوہ؟ بس خلقی و اینو انشاءاللہ پاک۔ خلقی و؟ جی ہو۔ ٹھیک، ما تینٹ دا شے تے جوڑسہ؟ جی ہو سر، تینٹ۔ ہاں۔ جی ہو۔ اچھا، نم ولا پاریرے کہ بھاز بھاز لاہور آ ہنانرے، اسلام آباد، پنڈی، اونگی شعر پارینرے، ٹھیک ہے، نمے ایوارڈ بھی ملانے، جی، جی۔ جرمنی نا کنڈان، جی ہو۔ اور نما دا بھاز بھلو پن اسے۔ پین ہرا کہ عید محمد علی، ایلوک بشیر احمد اس کسو، ہمو دور نا نی انت اسے اس، فنکار اسے اس؟ جی ہو، جی ہو سر۔ اوفتو سنگتی کریسہ نی؟ اللہ صاحب ایڑے اوار اسن اسلام آباد۔ جی ہو۔ اوفتو اوار اسرے کہ؟ جی ہو۔ او نما اوفتا سنگتی ہم جوڑ مس؟ بس او بس ہندا ساز ئنا بارٹ کہ نن پیالہ بائی مسن، پدا آرٹ کونسل ٹی اوفتا ننا کرے ملاقات آک مسر۔ پدا اوکان ننے دریر اسلام آباد۔ آرٹ کونسل کراچی ٹی؟ نہ، نہ، کوئٹہ ٹی۔ کوئٹہ ٹی، جیو۔ ولدا؟ بس گڑا اوکان ننے ولدا کرے تاریخ آتیا بسرہ دریر، جرمن بس کناکا اراتے آن ہرفیکہ دریر ننے۔ جیو۔ تو اچھا، دا سرونز ننا کرے ہندا ننا جھالاوان نا ساز اسے یا پین تیمی خلنگک دا؟ نہ، نہ، بلوچستان نا ثقافت۔ بلوچستان نا ثقافت نا پورا دا پہچان ءِ، ہاں؟ بالکل، بالکل۔ واہ، ماما۔ اچھا، دادے تینٹ جوڑ ارے نم؟ بس ارے استاد جی او، جوڑ کروک ارے استاد جی او۔ تو دانا پاٹ انت ئنا پاٹ اس مریک؟ پرپک نا صاحب۔ پرپک نا؟ اگر توت ئنا پاٹ اٹ کیس تہ نا؟ مریک، توت ئنا، اگہ توت مچہ رنگ ءِ توپک، دا رنگ ءِ تورک۔ نہ، اصل تو آواز ءِ ماما۔ ہاؤ، آواز ءِ۔ ہاؤ۔ آواز پرپک نا۔ پرپک نا، صحیح ءِ۔ پرپک ننا بھاز جوانو علاقہ نا درخت اسے اور وڈھ ٹی بھاز مریک۔ بھاز مریک جی۔ ابن بطوطہ دا 14ویں صدی ٹی داکا بسس ئس، ہراکہ وڈھ ئنا پرپک آک اوفتا ذکر ءِ تینا کتاب ٹی کرینے۔ بالکل سر۔ او کئی صدا ملک آتا دورہ ءِ کریسس۔ چائنا غا اینو ای اس اودے۔ تو دا پرپک نا ذکر ءِ ہم کریسس۔ تو خیر اینو جوانو شئیر بینونی آنے۔ مالو آن شئیک نے ماشاءاللہ لگانو اور مخلوق پسند کیک نے، پائے ماما ءِ تبو بنو نم پانہ مریک، بھائی ماما ءِ اللہ صحت تے، حیاتی تے۔ آمین۔ اور ننا محفل آتے ٹی برسا کرو۔ جلنی جان امروس؟ خیریت ءِ، جوڑ۔ ٹھیک ٹھاک، تکڑا۔ دا ہرا وخت آن ڈولک خلیسہ؟ یارو بچپن آن۔ وخت آ شئیر ہم خلیسہ شونی؟ خلینہ۔ شئیک نے مست ئنا یا پوسکنو جوڑانس؟ یارو ہمو ارا مس شئیر نما یوٹیوب نا خاطر نیوکا مست سبق نے یاد کے ایلو پنہ وان گدرینگ نا؟ کرون کوشش انشاءاللہ۔ سبق مسٹ تو چار کتہ پنہ واتے نے، ٹھیک ہے؟ تو اینو ماشاءاللہ ڈولک نا نے انداز، طریقہ، ردم، بھاز مخلوق ءِ دوست ءِ۔ ہندا خاطر ننے اوفتا وجہ نے ایتینہ۔ ظفر زیب بھائی، انت حال ءِ؟ خیر سر، جوڑ۔ جوڑ، خیریت، ٹھیک ٹھاک۔ نی تعارف نا محتاج افیس، خلقیہ شیتی ٹی نا متعارف مسنس۔ اور نا بھازا خلقیہ شئیراک، عشقیہ شئیراک کہ ارے، زیک ویلاگز یوٹیوبر آک ننا ارے، او دا چلانو۔ داسہ نی ہراڑے کاس نے مخلوق درست کیک۔ جی ہاں سر۔ اچھا، نی ولا بازار ٹی کاسہ مخلوق ہرفک یا نے ظفر زیب نیوس؟ جی ہاں، ہرفیرہ چار۔ ہو نا؟ ٹھیک، ٹھیک۔ تو مولہ چٹوک نا بندغ سے اس نی؟ جی ہاں، مولہ نا۔ مولہ چٹوک بھاز زیبا علاقہ سے۔ بھاز خوبصورت۔ ہرا علاقہ ما زیبا مس، اوڑے شاعر بھی جوانو جوڑ مریک۔ تو دا مولہ چٹوک نا ہرا کہ آبشار ءِ، پورا کراچی، دنیا غا پورا ہموڑے چکر آ مخلوق بریک اور پاکستان ٹی دہنو بھاز کم ءِ جاگہ اور دہنو زیبائی۔ تو اوڑے خرنی ولدا او کہ ارے درہ مولہ ہندن پیش تنگک کہ ارے جھل مگسی، ولا کہ ارے سندھ، پنجاب، انڈیا غا ہندا کسر پیش تنگک۔ تو ظفر جان ہمو جاگہ نا بندغ اسے اور داکا الیگزینڈر دا گریٹ، ہرا کہ سکندر اعظم پارہ تہ، اونا فوج آک ہم مولہ اٹ گدرینگانو۔ تو اور مولہ ٹی ولا مچھی نا شکار، اونا دیک، اونا آبشاراک، اونا انت خوبصورتی، ولا کہ ارے اوڑے کہ ارے مالی آک، اوفتا لیکوک، اوفتا کتا کچ کچ، ہر ڈر ڈر، ہاں؟ انت مزہ اس کیرہ۔ نی کور خوافینس، خوافتنس؟ ہو، چنا کیرہ۔ ہو نا؟ اچھا، مچھی ہلنگ ٹی امروس؟ مچھی نا استاد ان۔ اچھا، جال ءِ پا یک خلیسہ، خسیسہ مچھی ہلیسہ، خنانٹ نے۔ جی ہو۔ ٹھیک ہے۔ اٹ طریقہ اٹ مچھی ہلیرے نم، جال اٹ ہلیرے پین ہرا طریقہ اٹ؟ خالی جال ءِ ننا۔ پین بھی پائے ارے طریقہ ہلنگ نا، دیرے تفرہ داکا۔ او ارے پین طریقہ اس، ہندن مرے، ارا خل تخسہ۔ او۔ دا انت مریرہ ولا نیام ٹی دا دوئی دیسہ مچھی اوڑے اودے انت پارو طریقہ ءِ مچھی ہلنگ نا؟ اودے کھڈک۔ کھڈی، کھڈک؟ ہاں۔ اچھا، اچھا، ٹھیک۔ پین بھی چانکٹ ہلیرے ہلپیرے مچھی؟ چانکٹ بھی ہلے۔ مچھی تا انت انت قسم او مولہ ٹی، ہمو مچھی تا پار کنے؟ مچھی دا اسٹ ارے کرو۔ ہاؤ۔ مرو۔ مرو۔ صاحب۔ ہاؤ۔ پانک۔ واہ۔ گیہوں۔ گیہوں۔ گیہوں ٹی بھائی چرپی بھاز مریک۔ چرپو ٹی مریک۔ اچھا، چرپو ٹی چرپی مریک۔ تو دا مزیدار مچھی کل آن ہرادے؟ ہاں؟ میں کل مزیدار مچھی۔ کرو ءِ۔ کرو ءِ ہو؟ اچھا، کرو ءِ بھاز بھلو مچھی سے، اور زیباؤس بھی مریک، طاقت بھی مریک تا، خوبصورت۔ ای نیٹا دانا اراٹ کہ انداخس بھلو مریک کہ 90 کلو بھی دانا وزن مریک۔ بھاز بھلو مریک۔ اور اینو پگہ بھاز کم ءِ مخلوق کہ بس زیادہ ہلکنو تا۔ نسل ءِ تا کٹفنگ ٹی داخہ غلط، صحیح افک۔ جی ہاں۔ مچھی ہلیر، شکار مرے لیکن طریقہ اٹ مرے۔ تو دا چوری کش سا کیر، ولا نسل کشی تا کرین بھاز خراب مریک۔ دا دوائی خلیرہ، دا ءِ بمب خلیرہ، دا بھاز غلط ءِ، دا بھاز غلط ءِ۔ ولا انتئے کہ ہمیشہ ولا کننگ اوفتنگ لالچ کیرہ۔ بھائی، نن گوڑی تا گوڑی مچھی ہلین۔ اخس نمے ضرورت ءِ ہموخس ہلبو۔ تو گڑا ننا دیر تا زیبائیک مریرہ، ننا ہمارا کہ آبی حیات ءِ، دیر تا ہمو انتاکو مچھیکو زندہ مریرہ اور اسہ خوراک نا ذریعہ ئس مریرہ، تو بھاز بھلو دا اسہ خوراک نا ذریعہ سے۔ انسان لالچ کپ، انسان اللہ تعالیٰ بھاز تیک۔ تو اینو شئیر بنفوس ننے۔ جی ہاں۔ خلقی او، عشقی او، انت کہ ٹھیک ہے۔ منت وار نا بھاز بھاز۔ چلو۔